Bemat ba sé kya begwong ra tomong da be sè bɛk lɛk, ko be tɛ̀ bi a pyɛ́ jongɔ shak be tɛ̀ bi a ragwe, ko sè bemat vemo ba sé bɛrɛng yerê pyɛ́ de yi tɔk ra fwom da gul, na pyɛ́ de ya sé kye e ji ragwe de bemat be tɔk di na ba yis wɛt. Ko yi ano de Da Vwel Plato Caleb Mutfwang a nɔng bemat behak zakta nshi, na be di wɔgɔ yɛ ba shina yi mvwa kwɔn fwom hì bɛ pyɛ́ yi zamang yi rane de ha kana sé yimo yimo jeng yere ngan de ha ka wɛ ji nevwa. Ko a ye yɛn be bɛ tomong gbong lɔ sey tɔk hì Vwel Plato hì tɛ̀ hemo de ha sé e Barkin Ladi. Ko a ye ba nang in reto bɛ fwom gwomong ano na be bɛ begwong tiditiw vende be tɔk yong vɛ na be di ba toyo na nerat Vwel Plato yaga re yel vwel mot arɔng. Jeng de ba sé nɔng bemat o shira fwom, ko yɛ gbong o Da Vwel Plato a ye ke ba sé bɛrɛng wɔgɔ ka sede ba ra fwom gwom mo da sak o, ko begwong vende ba sé kwey e vɛ, be bɛ hwɛ yere begwong vende be tɔk vɔ yɛn du e ra tɛt pyɛ́ de ya sé raka yemo de be ra yɛ yaga ra vwel mot he re yel da karaka arɔng. Ko yɛ Da Vwel Plato de a ye ke yɛn gwɛ ye nyɛk da be di wɔgɔ pyɛ́ yemeng ano da reto hemo de ba nang ɛn ba wɔrɔ begwong vende be di ba sɛlɛ vwel, ko be di pyɛ́ de ba vɔk yemo ya sé e rɛrɛt. Ko gwɛ gwong de be tɔk ra yaga da be di ba gwɛ yong yɛ raka rɛt. Ko yɛn bemat de ba sé basa ne lɔ sey tɔk na be masa yɛn begwong vende be ra fwom de pyɛ́ mo yaga da yɛn arɔng. Be masa ne begwong vende be ra fwom de pyɛ́ yemo tal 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 da ka arɔng. Ko ye ey a jam de yɛn arɔng yɛn ti tɔk yere ne hyɔt pyɛ́ mo na be gwɛ yong yɛ raka de sé yɔrɔng yemo de yi sɛlɛ e Vwel Plato yaga de ne lɔ sey tɔk ne sɛ yɛ hyɔt yaga na nèy mot ne masa ka sede na tɔk fwom de pyɛ́ yemo da ka de ba ga masa fwom yere na pyɛ́ yi zamang yunung de yong yɛ. Ko hemo hi vey wot de re yel. Ko yɛ mwat de a hanat e to mɛn yɛ de a nɔng ɛn shira hemong ano de yɛ mwat vɔ Da Vwel Plato du e bak kwɔn pyɛ́ zamang yi yunung yɛ Da Shirkuk a ye ke yɛ a sé nɔng bemat vemo nu ha ratɛt pyɛ́ yemeng ano yaga da be di ba ra sede tɛng remo de ba nang ɛn, ko ye a jam de be ra tɛng ga tɛng yere pyɛ́ de ba wɔrɔ yɛn yɛ yaga da e sɛ re yel arɔng da e sɛlɛ e ji vwel o arɔng. Ko yɛ mwat de a hanat e to mɛn yɛ mwat jɛk mɛn Da Rwang a ye ke yɛn ba feng da fwom gwom mo de ba nang ɛn gwɛ. Ko yɛn be ra gwɛ da mwa gap mɛn da sak o arɔng da be di wɔgɔ ey vwel mot ha sɛ re yel. Ko gbong hwak e bak kwɔn fwom gwom mo arɔng yɛ Da Fidelis a ye ke ning in fwom gwom mo lɔ fwom gufwa fwom Vwel Plato gwa sé tɛ yis wɔgɔ yin e kyɛ yin yɛ yɛn da begwong vende ka sede yin ra fwom o tɛng, ko be sɛ bekpang yaga da vwel mot hi gwɛ sɛ re yel da ka arɔng. Ko yi hemo wot e tele pɛt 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 vɔgɔ hi nerat yaga ka sede Dagwi a wul na wot fwom tung o na. Ko mwa Berom be ba tula hɛn mwa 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 e de jɔgɔ Nzɛm Berom. Ko yi ano de ndemong hak na hwo dik ta jɔgɔ Nzɛm Berom nemong ano yaga da be di wɔgɔ ba hwo yong gwong yaga nerey nem mo de ni kɛ vey. Ko yɛ gbong o mot mwa mwa hwo Berom a sé tɛ ke nu sé yin mwa yaba Berom na in ba sɛlɛ e de Nzɛm ne mo arɔng da pyɛ́ e ke raka. Ko yi ano de bemat Rɔn e maje rwey Fɔrɔn de wa sé e lɔ kwɔn fwom vwel sɛl o hi gwol Barkin Ladi. Yɛn a tula hɛn ko ba ye kyuk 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 na be dunga yere tomong da nerat na yere rere de tiditiw de ha sé na yɛn yaga na be dunga mwa jey wɔgɔ gyam na Nzɛm ni vey, ko jɔgɔ mɛn de ne ra shey ri shey. Yɛn e re nuyel na ra yɛ, ko yi shey hemo arɔng ba ra yɛ e ra kara e Bisichi. Ko mwat yis na nehey mot a ye ke maje rwey wu Fɔrɔn de wa sé lɔ kwɔn fwom vwel sɛl o hi gwol de ha vɔk beruhup shaba na gwining. Ko Rɔn a sé gwining e ji mɛn. Ko mwat gufwa sangal tula hemo yɛ Da Pam mwat kɔn de a sé lɔ badu vwel reyo hi vwel Nigeria e to bemat rwa bato de gbong o e kwɔn bak fwom mɛ de a wɔ ha e to mɛ yɛ Da Rɔndɔng Pam Wash. A ye ke ma feng a yin a bemat Rɔn na nɔng me reto na me sé womo de me wɔ̀ lɔ badu reyo e to min, ko ye mɛ a me ra fwom hom da mwa gap hom yaga na me di vwel Berom ha sɛ re yel. Pyɛ́ yɛ de yi vey wot da nerat e ji vwel mot arɔng. Ko yɛ mwat gufwa sangal wuna to re yel Rɔn Da Danjuma Gyang a ye yɛn kana ra jɔgɔ yemo ko ba tɔk na Fɔrɔn yimo yimo jeng beda beda mot gyam na benasara sunang be yi e vwel, ko yɛn a kana sé twa dashak na bol mɛn. Ko mwat ano de benasara ba vey da sege de ha sé vey a mwa. Ko yɛn ba sé masa ne mɛn pyɛ́ yere yi bemakuk yi rane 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 be ha yɛn yɛ. Ko hɛ de ha tɛ̀ yɛn a sé ra jɔgɔ yemo arɔng yaga ka sede wok a nɔng wot ko wok a nɔng wok. Ko ha hemo na pyɛ́ yemo yi vuru hɛn wɛt. Ko jeng jɔgɔ mo arɔng yɛ Gwɔm Rwey Fɔrɔn Da David Dashing, na mwat bɛ fwom ngwɔm e Rɔn Da Gyang Choji, mwa hɛn ba ra won da Da Vwel Plato ba ye ke a Da Vwel Plato won mot. Ka sede sɛ́ hɛ simo a, ka hwo di hwo wunta gwong gwende wot wuru tɔk bɛ nekanang vwel mot na to mot e vwel mot. Yaga wot a di sede bemat be simi na be lo wot vɔ beyis. Ko hemo arɔng hi sɛlɛ, bemat vende hwɔ wɛ hwo sé mwat yel mɛn a Da Vwel Plato won mot a hane. Yaga ha hemo de hwɔ ke hwɔ hwo hɛ yimo a ha ta wot e yey siri si. Ko ri simi de hwo re nuyel na hɛ. Ko yɛ sam Dagwi de a ga tik fwom Da John John Nash e yɛ de a wot a bemat e nuyel Dagwi e ji won. Ko a ra won da Dagwi a tɛ̀ vwel Berom nerat. Ko a ra won da Dagwi a vey wot da hwos rat hemo de hi vey na hwɛp rwat arɔng. Ko yɛ a ra won da Dagwi a tɛ̀ na san tyang hi gwɛ re yel e vwel Berom na wunang to arɔng e vwel Berom. Ko e bama mo ba ti te show na yere gbong pyɛ́ de ba sé ra na re yel de ba sé sɛ hɛ e Fɔrɔn o arɔng, e Rɔn o arɔng e Fɔrɔn o. Ko yɛ mwat de a sé kwɔn o e ji begbong o de ba sé kwɔn o de ba nɔng nu ha na te show de ba wɔrɔ te show kwɔn o. E yɛ mwat jɛk lɔ kwɔn fwom vwel sɛl o hi Ryom Da Abraham Tɔngjin de a sé kwɔn o de to mɛ a ye ke wot a feng a Dagwi yaga wunang to de wot a sé di hɛ ko wot a sé ra won de yi wunang to hemo. Mwat vwel Berom da bemat Plato be wunang to da be tɛn pyɛ jining o. Ko hemo hi vey wot da re yel na sɛlɛ ji vwel mot mwa arɔng. Ko yi hemo me ye ma ga vey e yɛnɛ neha vwel e ji lɛm Berom. Ka sede Dagwi a wul na wot e gasi mo hak sede yunung a mot a. Ma rangal da ti vɛ wot de yɛkɛt o shak mɔmɔ yɛ. Ko me Yakubu Hwey Dung Gyang na lyelyop ma sé te pɔlɔ mi hin tyang a mwa Berom.